Hi, and welcome back to another part of the Multilingual Challenge by Love Gaelic. This time, I will show you how to introduce yourself in West Flemish. Yes, this is my native tongue, and it is also on the endangered language list. So here is my contribution to the digital archive. Goeiedag ollemoale. 'k Noemn ekik Ann. 'k Ben geboorn en opgebrocht in België. Moa 'k weunn ekik nu ol bykan 25 joar in Schotland. 't Is hier toch zo schoone van te weunn. Ik spreekn zes toaln: West-Vlams, Nederlands, Frans, Iengels, Duuts en Schots Gaelic. 'k Ben juuste begunn me Koreoans te leern, omda da toch zuk e schoone toale is. E grote merci, wè. So that's it. That's my version of West Flemish. You wanna give it a try? Good luck.